السلام علیکم دوستو، کیا حال حوال ہے؟ ٹھیک ہو، خوش ہو، خرم ہو؟ امید کرینداں ٹھیک ہوسو، وسدے تے رسدے پئے ہوسو۔ پروگرام تھل ثقافتی جھوک دے نال حاضر خدمت ہاں، جیڑھا کہ سرائیکی لوک قصہ اڄ میں تساں دوستاں دی خدمت وچ پیش کرݨا ہے، او ہے گنجڑو والا قصہ۔ واہ واہ ہے، اللہ بادشاہ ہے، کاگلاں دی ٻیڑی ہے، مکوڑا ملاح ہے، لوک پئے چڑھدن تے ساݙی وی صلاح ہے۔ لوٹا رڑھ پیا تے قصے دا منڈھ چھڑ پیا۔ ہک اللہ دا ناں، اللہ دا بندہ غریب اپݨی زندگی بڑی زبردست قسم دی گزریندا پیا ہا، وسدا رسدا پیا ہا۔ ہک ݙیہاڑے خدا دی ذات نے اوندے تے محبت دی نظر فرمائی تے اللہ پاک نے اوکوں حیاتیاں آلا ہک پتر ݙتا۔ تے سادگی دے زمانے ہن تاں انہاں نے اوندا ناں رکھیا گنجڑو۔ اچھا، چلدے رہ ڳئے، خدمتاں تھیندیاں رہ ڳئیاں، ٻال وݙا تھیندا، اڄ وݙا تھیندا، کل وݙا تھیندا، ایویں کوئی ݙو ترے سالاں دا تھیا تے تقدیر نے پر ماریا تے اوندی ماء مر ڳئی۔ ہݨ گنجڑو تے اوندا پیو کٹھے رہون پئے۔ سارے سنگتی روز کرن صلاحیں، ݙیون مشورے۔ کوئی آکھے، یار توں شادی کر چا، توں جوان آدمی ہیں، تیݙے تے کیڑھا کوئی ٻڈھیپا آ ڳیا ہے، تے توں مہربانی کر تے بھئی شادی کر چا۔ پہلے تاں گنجڑو دا پیو اصرار کریندا رہ ڳیا کہ نہیں یار، میں شادی نہ کریندا۔ لیکن کجھ عرصے دے بعد اوں وی اے فیصلہ کیتا کہ چلو میاں، میں شادی کرینداں۔ حنین طیب بھائی، اوں شادی کر گھدی۔ تاں جیڑھے ویلے متریئی ماء آ ونڄے تاں سائیں بزرگ ساݙے فرمیندے ہن کہ سونے دی سل ڳلے تے تاں ٻچڑا پلے۔ تے ماء متریئی کݙہیں وی تہاکوں اوں لیول دا یعنی سپورٹ نہیں کر سڳدی جیڑھی لیول دی تہاݙی سکی ماء تہاݙا خیال رکھ سڳدی ہے۔ جیویں جیویں اوندی شادی تھئی تے کرماں آلی ٻال ڄاوݨے شروع کیتے، اوں تاں لام لا سٹی نا سئیں۔ ست ٻچڑے ڄائے، مختلف ناں رکھیونے اوں دور دے، تے جیویں کہ ودھا تے نکا تے لدھا تے ݙتو تے بشکو تے جیویں پراݨے ناں ہوندے ہن۔ ست ٻچڑے ڄم پئے، گنجڑو کلھا، ٻئی ماء کول ست پتر۔ متریئی ماء گنجڑو نال بڑے ظلم کیتے، بڑیاں زیادتیاں کیتیاں، تے اوں وی بڑی خندہ پیشانی دے نال، اعجاز سواڳ صاحب، برداشت کیتا ساریاں چیزاں۔ اے اپݨے ٻچڑاں کوں کھواوے ہا چوپڑی ہوئی روٹی، گنجڑو کوں ݙیوے ہا رکھی روٹی۔ ایندے ٻال سکول ونڄن ہا، سارا ݙینہہ لڑ لڑ بھڑ بھڑ ول آون ہا۔ گنجڑو جیڑھا ہا او دل لا کے پڑھدا ہا تے گھر جو آوے ہا تے ماء اوکوں کٹے ہا روز۔ تے ولا ماء دے ݙر کولوں چنڳے بنداں نال ٻاہوے ہا، چنڳیاں ڳالھیں سکھے ہا، چنڳیاں ڳالھیں سمجھے ہا۔ مالکا، وقت گزردا رہیا تے ٻال وی جوان آ تھئے۔ ہک ڄیہاڑے خدا دے، سبھے ڄیہاڑے خدا دے تے انہاں دی ماء ای مر ڳئی، یعنی گنجڑو دی متریئی ماء وی دنیا فانی توں کوچ کر ڳئی۔ ہݨ سارے ماء آلے پاسوں یتیم تھی کھڑے۔ زندگی گزریندے پئے ہن۔ کجھ ݙیہاڑے گزرے تاں خدا دا کرݨا ایویں تھیا جو گنجڑو دے پیو دے اتے موت آ ڳئی تاں گنجڑو وی دنیا فانی توں کوچ کر ڳیا۔ جیڑھے ٻال ہوندن نا سئیں، ٻالاں نے کیا کیتا بھئی، ہݨ انہاں آکھیا ساراں توں پہلے جائیداد ونڈو۔ جیویں ساݙے سرائیکی کلچر دے وچ اے چیزاں ہوندیاں ہن کہ بس بھئی ونڈو بھئی۔ خیر ونڈارا شروع تھی ڳیا، بٹوارا شروع تھی ڳیا۔ تاں جیڑھا کم دا مال ہئی نا، انہاں آپ کن رکھ گھدا۔ جیڑھی کمزور تے لاغر منجھ ہئی یا ڳاں ہئی، او انہاں گنجڑو کوں ݙتی تے گنجڑو اللہ تے صبر شکر کر کے ودا رہ ڳیا۔ ہݨ گنجڑو دی ہک ہووے منجھ لڳی تے جیکوں سارا ݙینہہ چراوے، اوندی خدمت سیوا کرے۔ اوں اوندی کوئی خاطر تواضع کیتی۔ اللہ پاک دا کرݨا تھیا جو اوکوں کھیر شیر لہہ پئی۔ گنجڑو اوندا کھیر ݙوہے، پیوے، کھاوے، خدا دا شکر ادا کرے۔ ہک ݙیہاڑے گنجڑو ویندے شہر، اتھوں گھن آندے، طاہر سلطان صاحب، نیٹ ورک دا کوئی مسئلہ ہے، جیڑھے دوست فیس بک تے ݙیہدے پئے ہن انہاں کوں تھوڑی جیہی پریشانی تھیندی پئی ہے، تاں او میݙے یوٹیوب چینل عباس سواڳ تھل ثقافتی رنگ دے اتے وی ایں قصے کوں سݨ سڳدن۔ اچھا، جیڑھے ݙیہاڑے نا سئیں گنجڑو ڳیا شہر، اتھوں گنجڑو گھن آیا ہک ٹلا، ٹل، ٹلی، او گھتے منجھ دے ڳل، تے او ٹلی چوں آواز آوے کہ سارا وڳ جیڑھے نا، سارا چھیڑ جیڑھے او گنجڑو دا ہے۔ ایندے بھرا سڑ بھڄ ٻل ڳئے، عقلوں پیدل ہن۔ انہاں آکھیا بھتیجو تاں اے ہک منجھ ہے ایندی، گڑھے تے گھتی کھڑے سارے، ساݙا ایݙا وݙا چھیڑ ہے، تاں لہٰذا ایکوں نہیں ہووݨا چاہیدا۔ انہاں چھریاں کاتیاں سنبھلیاں، انہاں کے کیتا، منجھ شودی کوں کوہ سٹیا۔ تے دھمی کوں گنجڑو آوے، ݙیکھے تاں کیا ݙیکھے، منجھ موئی پئی۔ ایکوں پتہ لڳ ڳیا کہ میݙے بھراواں نے میݙے نال اے ظلم کیتے۔ ایں کوئی ڳالھ نہ کیتی، کوئی ری ایکشن نہ کیتا، کوئی جواب نہ ݙتا۔ منور عباس بھرا، ایں منجھ دا چمڑا لہایا، کئی ݙیہاڑے سکدا رہیا۔ ہک ݙیہاڑے چا کے نا گنجڑو ہݨ ٹر پیا، بھئی میں ونڄاں تے شہر ونڄ کے ویچ آواں۔ ویندیں وڳدیں شام پئے ڳیوس، کہیں جنگل دے وچ رات آ ڳئی۔ قمر زمان بھرا، تاں ہر پاسوں جنگل، ݙراکلیاں آوازاں، بھوت بلائیں دا خوف۔ گنجڑو نا ہک چڑھ ٻیٹھے درخت دے اتے، کوئی جال دا درخت ہا یا کوئی گھاٹا درخت ہا، بھئی رات تاں اتھائیں گزرے نا، چلو اے جنگلی حیواناں توں تاں بچا رہساں، کل ݙینہہ تے سفر کریساں، شہر ویساں، ونڄ کراہیں اے کھلڑی ویچ آساں، تے چلو جیڑھی کجھ وٹیج پوسی۔ اے ہݨ راتی اتے ٻیٹھا، تلوں چور آئے، چوری کیتی ودے ہن۔ انہاں ہݨ اپݨا مال ونڈݨا ہئی، پیسے خزانہ جیڑھا لٹی ودے ہن نا، انہاں ونڈݨا ہئی۔ او ہݨ ونڈارا کریندے ٻیٹھن، اے روپیہ تیݙا تے اے کسیرا تیݙا تے 8 آنے تیݙے تے اے چوانی تیݙی تے اے آپس اچ نا ایویں الاویں آ ڳئے۔ او آکھے، بھئی میں ڈھیر ظلم کیتا ہے تے میکوں پیسے تھوڑے ملدے پئن تے او آکھے، سئیں میں زیادہ مال لٹا ہے تے میکوں تھوڑا ملدا پئے۔ جیڑھا کمزور ہئی نا، غریب یا جیڑھا نکا ہوندا ہے، اوندی ارداس ہمیشہ اللہ تک ہوندی ہے۔ ایں آکھیا، کوئی کڑک دی بلا ڈھسے، میکوں کمزور سمجھ کے میں نال پئے کریندے ہو ظلم اور زیادتی، تاں اتوں اوں کھڑکایا سکا چمڑا تے انہاں آکھیا، اوہ کڑک دی بلا آئی وے، تاں ایندے ہتھوں جو چھٹا نا تے زمین تے ڈھٹھا، اے ہورڑ ہا تھی ڳئے، بھڄ ڳئے۔ گنجڑو لتھا تلے، سارا خزانہ پاتس، ڳنڈھڑی چا ٻدھس۔ تے ݙوجھے ݙیہاڑے گھر ولیا آیا، بلکہ شہر ڳیا، اتھوں سامان شمان گھدوس، کھاوݨ پیوݨ دا، کپڑا لٹا، جتی۔ قیصر عباس بھروال، گنجڑو والا قصہ باکمال قصہ سئیں، مہربانی سئیں۔ چس آندی پئی ہے تے قصے کوں شیئر کر چھوڑو۔ اچھا، اے ہݨ سئیں نا چا تے گھر آیا تے ایندے بھراواں ڳائن تاں ڳالھ ہے نامراد، انہاں ایندے کنے پچھا، بھئی مݙی کتھوں آندی پئی؟ اوں آکھیا، کملے، چمڑے دا کوئی اڳھ لڳا کھڑے، چمڑے کوں کوئی بخت ہے، ایݙا مہانگا پیا وکدا ہے۔ تاں او ہکے منجھ دا چمڑا ویچا میں، اے ݙیکھو خرجین پیساں دی بھر گھن آیاں، اتنے سودے، کپڑا، جتی، ہر شے گھن آیاں۔ اللہ دا ݙتا درے ہے، بڑا ریٹ ہے چمڑاں کوں۔ اے کملی ماء دے کملے پتر ہن، انہاں کیڑھا کوئی لیکھا کرݨا ہا یا کہیں نال صلاح کرݨی ہئی؟ سیاݨے آہدن کہ بندے دا اپݨا عقل نہ ہووے تاں کم از کم بندہ کہیں کولوں صلاح ہی گھن گھندا ہے۔ راݨا دلشاد صاحب، انہاں کہیں کنے صلاح نہ کیتی۔ انہاں راتی رات سارے اپݨے ݙنگر چا کٹھے، کوہ کراہیں نا چمڑے لہا کے سکݨے گھت ݙتونے۔ گنجڑو ݙینہہ ݙٹھا سے بھئی مال دا یکا کس ڳئے۔ اوں آکھیا، لڳدا ہے کہ میݙے انڈے تے چڑھ ڳئن۔ تے انہاں دیاں اکھیں کھل ویسن۔ انہاں مارکا چمڑے چا چائے، ڳݙہاں تے چا لݙونے، شہر اچ آ وڑے۔ چمڑا وکاؤ، چمڑا وکاؤ، کہیں 2 روپے، کہیں چوانی، کہیں اٹھانی۔ اے آکھن کل ساݙا گنجڑو بھرا آئے، تساں اتنی دولت ݙتی ہے تے اڄ تساں ساکوں چمڑے دا بھا ہی نہیں ݙیندے پئے۔ انہاں آکھیا کملی ماء دے کملے پترو، کݙاہیں چمڑاں دی لکھاں روپے ملے؟ خیر سئیں، اے مایوس تھی ڳئے۔ مایوس تھی کے گھر ولے۔ اے اتھوں سوچ کے آئے کہ بھئی گنجڑو دا سر گھنݨے گھنݨے۔ ایں ساݙے نال بڑا ظلم کیتا ہے، بڑی زیادتی کیتی ہے۔ یار قصہ چس ݙیندا پئے نا، ایویں ہا ہا، واہ واہ، کوئی کمنٹس میسج ساکوں کرو تاکہ ساکوں پتہ لڳے کہ تہاکوں قصہ چس ݙیندا پئے۔ ہکو کم کیتا کرو، ایکوں اپݨی وال تے شیئر کر چھوڑا کرو تاکہ زیادہ زیادہ ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے ایں قصے کوں انجوائے کر سڳن۔ تاں اے جو آئے نا، رات دی تاریکی ہئی، سڑے ٻلے بھڄے آئے۔ آون تاں ستی پئی تریمت ایندی منجی تے، انہاں سمجھے گنجڑو ستا پئے۔ انہاں آ کے وہولا کہاڑی ہئی یا کوئی کہی ہئی، اپٹھیاں ماریاں نے۔ تاں اوں شودی کیا سامݨا، اوں تاں ݙوجھا ساہ نہ گھدا۔ دھمی ݙینہہ تھیا۔ گنجڑو اوں رات کنیں ڳیا ودا سفر اچ ہا، ول آیا۔ آ کے ݙیکھے تاں کیا ݙیکھے تاں تریمت موئی پئی ہے۔ پتہ ایکوں لڳ ڳیا کہ میݙے بھراواں جو ٻدھے، کجھ نہ آکھس۔ غسل ݙتس، سوہݨا لال سوہا جوڑا پوایس، پوا کے تے اتے چنی تے گھنڈ ولا تے ڳݙاں دے اتے چا لݙس تریمت کوں، موئی ہوئی کوں۔ گنجڑو تے ٹر پئے شہر آلے پاسے۔ انہاں آکھیا بھئی یاد ہن تھی جت کملے مر ڳئن، حالے ساݙا گنجڑو بھرا جیڑھا ہے نا، کملا اونویں دا اونویں ودے۔ موئی ہوئی تریمت کوں ݙیکھو شہر لݙی ویندے، پتہ نی کݙے کیتی ویندے، گھوٹ کڑی بݨائی ودے۔ خیر سئیں گنجڑو ٹر پیا، ویندا وڳدا اڳوں ویندے تاں کھوہ ہے، کھوہ دے اتے نوجوان چھوہریں نینگریں ٻیٹھین، کپڑے دھوندیاں دھاندیاں۔ جعفر علی بھلوال بھرا، تریمتیں دی ودھیک عادت ہوندی ہے کہ تریمتیں دی ہک عادت ہوندی ہے کہ جے تک نہ کوار دا منہ نہ ݙیکھن نا، انہاں کوں سکون نہیں آندا۔ ہݨ چھوہریں گنجڑو کوں وٹھ گھدا، انہاں آکھیا بھئی ساکوں جیڑھے نا کڑی دا منہ ݙکھا۔ ایں آکھیا نا نا نا، تساں کڑی دا منہ ݙیکھسو، ہو سڳدے کڑی مر ونڄے تاں ول؟ نہ بھئی نہ، میں نہ ݙکھیندا، تہاݙی نظر لڳ پوسی۔ میݙی ایݙی سوہݨی کڑی ہے، میں ایݙا اوکھا پرنیا آنداں۔ چھوہریاں ضد مار ڳئیاں مارکا۔ انہاں آکھیا کہ بھئی گھنڈ تاں اساں کھلویسوں، منہ تاں اساں تیݙی کڑی دا ݙیکھوں ای ݙیکھوں۔ اچھا بھائی، اوں آکھیا ہک شرط ہے، اگر میݙی تریمت کوں نظر لڳ پئی یا میݙی تریمت مر ڳئی تاں میں تہاݙے چوں چوݨویں ہک کڑی نپ گھنساں۔ انہاں آکھیا چاچا ساکوں تیݙی اے شرط قبول ہے تے ساکوں توں کڑی دا منہ ݙکھا۔ ایں جیڑھے ویلے اے چھوہریں منہ ݙیکھݨ لڳیاں نا، ایں ݙتا اپݨے تریمت کوں دھکا، موئی ہوئی تریمت گݙاں توں ہیٹھ ونڄ ڈٹھی۔ ایں تاں رووݨا پٹݨا گھت ݙتا گنجڑو۔ اوں آکھیا بھئی میݙی تاں تساں تریمت مار سٹی ہے، میں تاں ہݨ چوݨویں کڑی گھنساں۔ مارکا ڳالھ وستی اچ کھنڈ ڳئی۔ وستی دے سارے بزرگ نوجوان کٹھے تھی ڳئے۔ انہاں آݨ کے گنجڑو کوں کیتی منت، بھئی مہربانی کر۔ اوں آکھیا مہربانی کیا کراں؟ میں کڑی پرنا آندا ہاویں، تہاݙیاں چھوہریں نظر ماری ہے۔ انہاں میکوں آکھا ہا کہ توں چوݨویں کڑی نپ گھنیں۔ قصہ چس ݙیندا پئے تاں قصے کوں وی شیئر کر چھوڑو تاکہ زیادہ زیادہ لوگ ایں قصے کوں سݨ سڳن۔ اچھا، انہاں آکھیا بھئی ٹھیک ہے۔ انہاں آکھیا توں اپݨی کڑی پسند کر۔ ایں کڑی پسند کیتی، مال زیور جواہرات نال لیندا، نویں کنواری دلہن کوں نال لا کے گنجڑو جیلے ولا نا گھر، ایندے بھرا سڑ بھڄ ٻل ڳئے۔ انہاں آکھیا کتھوں گھدی وی تریمت؟ اوں آکھیا شہر دے وچ نا میں ڳیاں، مردے وکا وٹیندے پئن، جیندے گھنو، مردے ݙے آؤ، جیندے گھنو۔ ݙٹھا ہئی تساں میݙی پراݨی تریمت کیݙی کوڑھی ہئی۔ اللہ پاک نے ݙیکھو میکوں کیݙی سوہݨی کڑی عطا کیتی ہے۔ مارکا کملیاں ماواں دے پتر ای کملے، تاں انہاں ای آکھا بھئی چلو اساں وی کوئی ٹیسٹ چینج کروں، کوئی ماڈل تبدیل کروں۔ انہاں چائیاں منگلیاں تے راتیں ستیاں تریمتیں دے سر کوں ݙتونے۔ تریمتیں مار کھڑے۔ سویرے سویرے نال انہاں نویں کپڑے پوائے، سوہے لال جوڑے اتے گھنڈاں کرا تے گݙہاں تے لݙ تے شہر اچ پہنچ ڳئے۔ ہوکے ودے ݙیندن کہ مردے وٹاؤ، زندہ ݙیو، مردے گھنو۔ انہاں آکھا پاگل دے پترو، اے وی کتھیں لکھا کھڑے کہ مرداں دے بدلے کوئی زندہ ݙیندے؟ تساں کملے تھی ڳئے وے۔ کل کو ساݙا گنجڑو بھرا ایویں ایویں کڑی وٹا ڳئے۔ انہاں آکھے تو اپݨے عقل دا علاج کرو تے ونڄ کے انہاں میتاں کوں قبرستان اچ دفن فرماؤ۔ اے کیڑھے چکر اچ تساں پئے ڳئے وے؟ ایویں وی تھیندے؟ اے بڑے مایوس تھئے۔ انہاں میت تدفین کیتے۔ انہاں کوں غصہ چڑھ ڳیا۔ انہاں آکھیا گنجڑو کوں جیندا نئیں چھوڑݨا۔ ہݨ کش ساݙی راہوے تے بھانویں نہ راہوے نا، گنجڑو کوں تاں جیندا نئیں چھوڑݨا تے نئیں چھوڑݨا۔ اے آئے، گنجڑو ٻیٹھا گھر، انہاں صافہ چا کھنڈایا، کپڑا کھنڈا کے دوسے دے وچ چا ٻدھونے ایکوں، ٻدھ کے سر تے رکھ کے ٹر پئے۔ کتھاں ویندے پئے ہو جی؟ دریا اچ سٹݨ ویندے پئے ہیں۔ بھئی ڳنڈھڑی سمیت جو دریا اچ بھکائیسوں، نہ جیندا ہوسی تے نہ سر اچ درد پوسی۔ ایں ساکوں بڑا نقصان ݙتے، ایں ساݙی کش نیٹک چھوڑی۔ مارکا اے گنجڑو آلی پنڈ چا تے ٹر پئے۔ اڳوں ہک نا ڄنڄ چڑھیا تے بڑیاں توتیاں، شرنائیں، واجے، ڈھول، دھمکڑ تے جیڑھے ویلے نا انہاں ݙٹھا بھئی اڳوں تاں ڄنڄ آندی پئی ہے تے اساں ڄݨیں کوں ٻدھی ودے ہیں، اے نہ ہووے کوئی رولا پووے، ایکوں اتھائیں سراں دے وچ ایں ڳنڈھڑی کوں چا رکھوں، ڄنڄ ہݨے لنگھ ویسی، اساں ولا چیسوں تے دریا اچ سٹ آسوں۔ ہک چھیڑو بھیݙاں دا آجڑی او آوے، ݙیکھے تاں کیا ݙیکھے، بندہ پئے رڑدا پٹیندا ڳنڈھ اچ ٻدھا ہویا۔ اوئے اوں آکھیا کی ہیں؟ اوں آکھیا بڑا ڄنڄ آندی پئی میݙی، میݙی اے شادی، بھرا میکوں آہدن بھئی توں پرنیج تے میں پرنیدا نہ تے او میکوں زبردستی پرنیندن۔ دانا ہا نا گنجڑو۔ انہاں آکھیا کہ مریں ساکوں ݙیندا کوئی نئیں، توں پرنیدا نئیں۔ اوں آکھیا یار توں پرنیدا ہیں؟ چھیڑو آکھے میں پرنیداں۔ اچھا اوں آکھیا توں میکوں کھول، میں تیکوں ٻدھاں، تیکوں میݙے بھرا ونڄ پرنیندن، توں ونڄ پرنیج، میں تیݙیاں بھیݙاں چریندا رہساں۔ اوں آکھیا ٹھیک ہے۔ ایں سئیں گنجڑو چھیڑو کوں چا ٻدھا، ٻدھ کے تے آپ لُکیا۔ جنج لنگھݨا ہا لنگھ ڳئی تاں گنجڑو نے کیا کیتا، چایا مال کوں چا ریلا، ایندے بھراواں نے چھیڑو آلی پانڑ چا چائی تے چا کے سدھی گھن ڳیا دریا اچ۔ ونڄ کرنگیں دریا اچ سٹیندے۔ ہݨ جھمراں مریندے آندن، تاڑیاں مریندے آندن کہ بھئی ݙاڈھی جان چھٹی ہے گنجڑو بھرا توں، روز کہیں نہ کہیں مصیبت اچ ساکوں اڄاڑا ہیسی، بچا آپ ہی نئیں۔ مارکا گھر پہنچے، آون تاں کیا ݙیکھن، وݙا سارا ایڑ اے بھیݙاں دا، ٻکریاں دا، گنجڑو چریندا کھڑے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بس گنجڑو تھلو انہاں کوں چائی ڳئے۔ اوں آکھیا تساں ہیوے جو متریئی ماء دے پتر، میݙی سکی ماء دے پتر ہووا، ایویں کݙاہیں نہ کرو۔ اوں آکھیا کیا مطلب؟ اوں آکھیا تاں میکوں چھوٹے پاݨی سٹے، اتھاں تے ایہے بھیݙاں ٻکریاں ودیاں جیڑھیاں میں ولا گھن آیاں، میکوں تساں گھاٹے پاݨی سٹو ہا، میں کو منجھیں کو گویں، میں ٻہوں سارا مال چاواں ہا، لٹاواں ہا۔ اے بڑے حیران تھئے۔ ایں آکھیا کتھاں مال ودے؟ اوں آکھیا دریا اچ جتھاں میکوں لوڑھ آئے وے۔ اچھا بھئی۔ انہاں آکھیا خدا دا ناں من، ساکوں وی پاݨی سٹ تے اساں وی جیڑھے نا مال گھنݨا چاہندے ہیں۔ ایں آکھیا کوئی مسئلہ کائنی۔ اے سارے بھراواں کوں نال لا آیا، ہک ہک بھرا دی گنڈھڑی ٻنھے تے اوکوں دریا اچ ݙیوے دھکا تے آکھے او ݙیکھ سامݨے بھیݙاں ویندیاں پئین۔ ٻئے بھرا دی گنڈھڑی ٻنھ کے اوکوں ݙیوے دھکا، آکھے او ݙیکھ ڳائیں ودیاں نی، مہاڳ ودی وی۔ ایویں ستے دے ستے بھراواں کوں دریا برد کر ݙتا گنجڑو نے گڑھ اچ ٻنھ کے۔ مارکا اتھوں گنجڑو روانہ تھیا۔ ݙیکھو گھر آیا، پیو دی جائیداد دا اکلوتا وارث، مال مویشی، اڄ تئیں گنجڑو وسدا پئے۔ بھرا اوندے لالچ دی بھینٹ چڑھ کے مر ڳئن۔ اے جیڑھا قصہ ہا نا، ایندے اچ ڈھیر سارے سبق ہن۔ ایندے اچ پہلا سبق اے ہا کہ متریئی ماء کݙاہیں تہاݙی سکی ماء نئیں تھی سڳدی۔ ݙوجھا سبق اے ہا کہ بعض دفعہ معاشرے دیاں سختیاں تہاکوں اچھا انسان بݨا ݙیندین۔ تریجھا جیڑھا ایندے وچ سبق ہا کہ انسان کول تساں جتنی نفرت کرو، اتنا او زیادہ یعنی سکھݨ دی دل رکھیندے۔ پر تہاݙے سڑیاں کجھ نی بݨدا۔ جیکوں اللہ سئیں بچاوے، او کوئی نی مار سڳدا۔ تریجھا سبق۔ چوتھا سبق اے کہ لالچ بری بلا اے۔ اوندے بھرا لالچی ہن، انہاں دی ماء لالچی ہئی۔ او لالچ دی بھینٹ چڑھ ڳئے، تباہ و برباد تھی ڳئے تے گنجڑو جیڑھے او بادشاہی کریندا پئے۔ آکھݨ دی ڳالھ اے، ایں لوک قصے دا مفہوم و مقاصد اے ہے کہ ٻہوں لالچ یا امیر تھیوݨ دی خواہش، جیلسی، کشک ونڄے۔ ہے اوہو کجھ جیڑھا تہاݙے نصیب وچ لکھا پئے، اوہو ہی تہاکوں ملݨا ہے۔ تاں اے ہئی ساݙا اڄ دا سرائیکی لوک قصہ۔ ہݨ کیا فرمائش ہے؟ ایویں جلدی جلدی فرمائش کرو چا، صرف 7 منٹ میݙا پروگرام بچ ڳئے، میں تہاکوں ایویں ݙو چار ݙوہڑے ٹپے سݨاواں تاکہ تساں کرو انجوائے۔ تاں پہلا پہلا ݙوہڑا کہ تیݙا روہ وی سنڄ ساݙا ٻیلا بر، اے سال تباہ ہے پائے مارے۔ تیݙا روہ وی سنڄ ساݙا ٻیلا بر، اے سال تباہ ہے پائے مارے۔ ہر جھوک تباہ ویران ہمبا، ایویں لڳدے پھیرا دیہہ مارے۔ تے ودے بے گھر تھی کے رلدے ہیں، ساکوں وقت دی گردش دریہہ مارے۔ تے ݙوہیں موئے ہیں ارشد پاݨی توں، تیکوں چھل مارے، ساکوں تریہہ مارے۔ تاں دوستو، تہاݙی کوئی وی فرمائش ہووے تاں اساں پوری کرݨ دی کوشت کریسوں۔ قیصر قمر زمان صاحب سانجھ کیتی ہے، میکوں چھوڑ کے ریت دے ٹیلیاں وچ، سائیں، ٹٻیاں تے توں وت پردیس سفر کر ڳئیں۔ انہیں سوچ وچ راتیں لنگھ ویندن، کیویں میݙے نال توں شر کر ڳئیں۔ نمی جیوݨ جوڳا رہ ڳیا میں، میݙے ایجھیاں ڈھول حشر کر ڳئیں۔ ناشاد اڄاں تیکوں یار سݙاں، شالا بر تھیویں میکوں بر کر ڳئیں۔ پردیس کے بارے میں دوہڑا سنوا دیں، شہزاد کے نام کا دوہڑا سناؤ سئیں۔ میں شہزاد بھرا دا نوکر ہاں، میں تساں سارے دوستاں دا نوکر ہاں۔ تاں میں شہزاد بھائی دی نذر پیا کرینداں۔ مظہر بلوچ صاحب کاظمی چوک توں ساکوں یوٹیوب توں ݙیہدے پئن۔ اساں انہاں دے وی ممنون و مشکور ہیں۔ طاہر سلطان صاحب بسم اللہ، پروگرام وچ شمولیت کیتی وے، ساݙا ماݨ ودھایا وے۔ الیاس چینا سلام، وعلیکم السلام، تساں خیریت دے نال ہو؟ سائیں، میں دوست دی فرمائش پردیسیاں واسطے قیصر عباس بلوال دی فرمائش دے اتے سݨویندا پیاں ہک مٹھا جیہا ݙوہڑا کہ میکوں پیر فرید دا پھل لکھ ݙے، ݙینہہ لہݨ توں پہلے ول آوے۔ میکوں پیر فرید دا پھل لکھ ݙے، ݙینہہ لہݨ توں پہلے ول آوے۔ تے میں اکھیں نوٹ کے ٻاہندی ہاں، میݙے ٻاہݨ توں پہلے ول آوے۔ تے ݙر لڳدا ہے بھاݨے بھک تے ہن، بھک ڈھاݨ توں پہلے ول آوے۔ تے متاں طارق جٹیاں ݙیکھ گھنن، ہنج واہݨ توں پہلے ول آوے۔ ملک اختر کھرل پروگرام اچ لنگھ آئے، ساݙا ماݨ ودھائے نے۔ تاں انہاں دے نال علی بھتیجا وی پروگرام کوں ݙیہدا پئے۔ اڄ میں گنجڑو والا قصہ سݨوائے ماما اختر، قصہ ضرور سݨواویں اپݨے ٻالاں کوں۔ ایجھے قصے ٻہوں گھٹ سݨݨ کوں ملدن ٻالاں کوں۔ بڑا سبق آموز قصہ ہئی۔ تاں میں ملتمس ہاں جیڑھے دوست بعد وچ ساکوں جوائن کریندے پئن تے اپݨے ٻالاں کوں اے قصے لازمی سݨوایا کرو، کیونکہ اے قصے بڑے نایاب تھی ڳئن۔ تے قیصر عباس بھروال بھرا، ہک ٻیا ݙوہڑا پردیسی ڈھولاں دے ناں۔ جے پھر سڳدیں ہے عید سبھائیں، زیبو میاݨا دے نام گھنسو سئیں۔ زیبو میاݨا صاحب، اللہ پاک تہاکوں خوش و خرم رکھے، وسدے رسدے رہو۔ اظہر عباس صاحب آہدا پئے گڈ، رضوان ملک آہدا پئے ماشاءاللہ سر جی۔ تے جے پھر سڳدیں ہے عید سبھائیں، جے پھر سڳدیں ہے عید سبھائیں، کل فجریں تائیں میݙو پوپا پٹھ۔ یار، پروگرام چس ݙیندا پیا ہوسی، چس ݙیندا پئے تے ہک دفعہ ایویں لکھو چا واہ واہ تے واہ واہ۔ جے پھر سڳدیں ہے عید سبھائیں، کل فجریں تائیں میݙو پوپا پٹھ۔ ہر سیکی نکو بٹی کوں، ݙیساں مہݨا ٹھک میݙو پوپا پٹھ۔ تے پا پپوں روز دے وید ݙکھن، میں تھئیاں کک میݙو پوپا پٹھ۔ تے کن بوچھݨ نال کجیچ ویندن، نئیں لکدا نک میݙو پوپا پٹھ۔ تے ساݙے ٻیٹ تے غربت چھا ڳئی اے، اساں پتݨ دیاں چھائیں ہن ویچ ݙتیاں۔ تے ساݙے مال وکا ڳئن منڈیاں تے، اساں رسے لاہیں ویچ ݙتیاں۔ اساں کھڑ کے پتݨ دیاں کائیں ویچین، اساں لاݨے لائیں ویچ ݙتیاں۔ توں آصف ونگاں اڄ گھن آئیں، اساں کݙݨ دیاں ٻاہیں ویچ ݙتیاں۔ تاں دوستو، فرمائش کر سڳدے وے، اصغر عباس سواڳ ساݙا مٹھا کزن لاہور توں ساݙے پروگرام کوں ݙیہدا پئے۔ اڄ اساں سرائیکی لوک قصہ گنجڑو سݨوائے سے۔ ایں قصے کوں ضرور سݨوائے، قصہ ٻہوں مزیدار ہے، چس آلا قصہ ہے۔ تاں انشاءاللہ تہاکوں ضرور مزہ آسی۔ تاں کہیں دوست دی کوئی فرمائش ہے تاں جلدی جلدی کر گھنو، منٹ رہ ڳئن 2 تے پروگرام میں ٻیٹھا مکائی۔ تاں او اپݨا حال نہ ݙیندا ہا، او میݙے حال تے کھلدا ہا۔ او اپݨا حال نہ ݙیندا ہا، او میݙے حال تے کھلدا ہا۔ او کھل کھل کے ٻݙ ویندا ہا، ول ہوش سنبھال تے کھلدا ہا۔ تے میݙے موئے ہوئے مال کوں ݙیکھ کرائیں، میݙے موئے ہوئے مال تے کھلدا ہا۔ میکوں اشتر اڄ تئیں سمجھ نی آئی، او کیڑھی ڳالھ تے کھلدا ہا، او کیڑھی ڳالھ تے کھلدا ہا۔ مارکا ڳالھیں ڈھڳ ہوندین۔ ویلکم ٹو، ویلکم ہو ڳیا سئیں ایم خالد خان، سئیں وسدے رسدے رہو۔ اصغر عباس سواڳ صاحب، ٻہوں مہربانی، جیوو پئے، وسو پئے، منیر میاݨا، رزاق میاݨا، سئیں جعفر علی بھروال صاحب، محمد خالد خان اے کے، ٻہوں مہربانی سئیں، ساݙے پروگرام وچ آئے وے، ساݙا ماݨ ودھائے وے۔ کجھ سݨݨا پسند کریسو؟ مظہر بلوچ صاحب آہدے پئے عصمت گرماݨی کی کوئی نظم سئیں۔ میں گرماݨی صاحب دی نظم سݨویندا سئیں۔ ہے سخت گناہ شالا جند جیوی، کہیں دے ݙکھ تکلیف تے ہسݨا، اے وی قتل دے عین برابر ہے، کہیں دے جگر دا ٹوٹا کھسݨا۔ قمر زمان دا چن پتہ تاں لڳسی، جݙاں بدل غماں دا وسݨا۔ تساں یار اساکوں لبھݨا ہے، پتہ ساݙا کہیں نئیں ݙسݨا۔ لالا ساری فرمائش شہزاد کے نام، جابر علی بھروال صاحب۔ شہزاد بھائی دی نذر پیا کرینداں کہ میݙی غربت دے شیشے وچ، عصمت گرماݨی دی نظم۔ میݙی غربت دے شیشے وچ میݙا ہر یار پرکھیا ڳئے، تے جیکوں پرکھݨ دی خواہش نئی، اوہو غمخوار پرکھیا ڳئے۔ تے میں آکھے دل کوں پرکھے کوں ولا پرکھݨ دا کیا فیدہ؟ ولا ہک وار دل دی من ٻیٹھاں، چلو ولا ہک وار پرکھیا ڳئے۔ تے اساں تاں بس دیہاتڑ ہیں، اساں چپ چاپ لنگھ ویسوں۔ اے کتنا ظرف رکھدا ہے، تیݙا بازار پرکھیا ڳئے۔ تے اڳوں گرماݨی صاحب آہدے پئن سئیں کہ میں پنݨی ہم محل دے وچ، میکوں ہک رات آ ڳئی ہئی، میݙی اوقات پرکھی ڳئی، تیݙا کردار پرکھیا ڳئے۔ تے اڳے عصمت جنہاں ادھ اچ میݙی ٻیڑی کوں ٻوڑیا ہا، نہ اوہی ہا خدا میݙا، انہیں دی کار پرکھیا ڳئے۔ تاں ٻیا دوست دی فرمائش آئی کھڑی سئیں، اے جیکٹ آلے سئیں، اے ولا ولا نہ سݨو۔ اڄ کل حالات اینوں وجہ کہ اساں قہر دے پالے بھوڳے ہن، منہ تار ہنالے کئیں بھیجن۔ مہربانی زمان بھائی۔ اساں قہر دے پالے بھوڳے ہن، منہ تار ہنالے کئیں بھیجن۔ اڳے سول دے لوک لٹیندے ہن، اے جیکٹیں والے کئیں بھیجن۔ بس سائیں، ٻہوں مہربانی۔ منیر میاݨا رزاق، سر، تہاݙا لائیو آوݨ دا ٹائم کیا ہے سائیں؟ میں 9:30 بجے کوشش کرینداں سائیں۔ کݙہیں کݙہیں میں نہ ہوندا، میں اپݨی کوئی ذاتی مصروفیت دی وجہ توں۔ تقریباً میں سوار، ٻدھ تے چھݨ چھݨ میں ضرور پروگرام کرینداں۔ باقی ݙینہاں دے وچ میں اڳاں پچھاں ہوواں وی سہی۔ اے ترائے راتیں میں راتیں 9:30 توں 10 تک میں پروگرام کرینا۔ تاں ایندے وچ اساں قصہ گھتیندے ہیں، ٻجھارتاں گھتیندے ہیں، ݙوہڑے سݨویندے ہیں، سرائیکی لوگاں دی تربیت کریندے ہیں، تاں اپݨی ماء ٻولی دی ترویج کریندے ہیں۔ تاں جتھاں کہیں کوں کوئی سوال ضرورت ہووے، سرائیکی ماء ٻولی دے حوالے نال کوئی سوال ہووے، کوئی رسم ریت دے بارے پچھݨا ہووے تاں ضرور میسج کریسو، تاں اساں تہاݙے میسج دا جواب ݙیسوں۔ تاں جتنا ساݙے کولوں کم علم ہووݨ دی حیثیت نال جتنا ساکوں پتہ ہوسی، اساں تہاکوں ضرور ݙسیسوں۔ اگر کوئی ڳالھ ساکوں پتہ نہ ہوسی تاں اساں تہاکوں کہیں اپݨے سیاݨے اڳواݨ کنے پچھ کے ضرور ݙسیسوں۔ آخر اتے میں ساری سنگت دا ممنون و مشکور ہاں، میں سرائیکی وسیب دا ممنون و مشکور ہاں کہ میں سوشل میڈیا تے آئے ہوئے میکوں کوئی زیادہ توں زیادہ ہک سال کجھ مہینے تھئے تے 1 لکھ بندہ میرے پیج کوں فالو کریندا پئے۔ اے میرے واسطے فخر دی ڳالھ اے۔ نہ میں کوئی چٹکلے کݙہیں پیج تے پڑھن، نہ کݙہیں میں کوئی لطیفے پڑھن، نہ میں کݙہیں کوئی پیج تے ٻہہ کے واہیاتی کیتی اے۔ اے میرا پروگرام فیملی پروگرام ہوندا اے۔ میں سرائیکی جھمر، تاڑی، ڈھول دمامہ، کوئی ثقافت دا رنگ، کوئی میرے سامݨے آسی، کوئی میلہ تڑا، میں او پیش کرینا۔ تاں بیسیکلی میں سیاست توں یا مذہبی ڈسکشن توں ایں پیج کوں دور رکھا ہوئے۔ اے فقط سرائیکی ماء ٻولی دا پروگرام ہے۔ ایندے وچ کوئی ذات پات دا کوئی جھیڑا نئیں، ایندے وچ کوئی یعنی مذہبی منافرت نئیں، ایندے وچ کوئی لسانی تعصب نئیں۔ اپݨی ماء ٻولی دی ڳالھ کرینے تے جیڑھے ویلے دل آدھے کرینے تاں کوشش کرینے۔ ہادی حسین، ہادی خان سئیں جیو، ٻہوں مہربانی سئیں، وسدے رسدے رہو سردار صاحب۔ اللہ پاک تہاکوں خوش و خرم رکھے، اللہ پاک کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے۔ آخر توں تے ہکو سنیہا ہے کہ جتنا تھی سڳدا ہے پیار کرو، پیار کرݨ دی شئے ہے۔ او کیڑھی شئے ہے رات کوں وی کالی ہے تے ݙینہہ کوں وی کالی ہوندی ہے؟ بتائیں سئیں۔ اے تاں سئیں کوئی ٻجھارت ہے۔ تاں میں کوشش کرینا کہ جیڑھی شئے رات کوں کالی ہے، ݙینہہ کوں وی کالی ہے، تاں مطلب ہے کہ او تساں ایہا آکھ سڳدے وے، کوئی چمیڑی آکھ سڳدے وے، یا کوئی ایسی چیز جیڑھی یعنی جیندا رنگ کالا ہووے، ݙینہہ کوں وی کالا ہوسی، رات کوں وی کالا ہوسی۔ اس سوال دی میکوں تہاݙی سمجھ نئیں آئی کہ تساں بیسیکلی پچھݨا کیا ہے؟ او کیڑھی شئے ہے رات کو بھی کالی ہے اور دن کو بھی کالی ہوتی ہے؟ بتائیں سر۔ کوئی وی کالی شئے ہے نا، مطلب میرے وال کالن، ݙینہہ کوں وی کالن تے راتی کوں وی کالن۔ اے تاں کوئی ممکن کائنی کہ ݙینہہ کوں چٹے تھی ویندے ہوون تے راتی کالے ہوون۔ بہرکیف تہاݙے سوال دی ساکوں سمجھ کائنی آئی۔ قمر زمان آہدے کمال کر دیے سر آپ نے۔ منیر صاحب آہدا پئے منجھ، مطلب کہ کوئی وی کالی شئے گھن سڳدے وے تساں سئیں، جیڑھی رات کوں وی کالی ہوسی، ݙینہہ کوں وی کالی ہوسی۔ سوال دی میکوں جتنی سمجھ آئی ہے۔ نور حسین واڈو، اڄ پروگرام دے وچ میں سݨائے سرائیکی لوک قصہ گنجڑو۔ جیڑھے دوست بعد اچ ساݙے پروگرام کوں ݙیہدے پئن، قصے کوں ضرور سݨائے۔ اپݨے میزبان عباس سیواگ کوں ݙیو اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔